ایشی ءِ شناخت چنچو المی، ایشی ءِ پہازگ چہ وڑا ایں، و ایشی ءِ وائینگ، تعلیمی ادارہ و درسگاہیں توکا، و ہمے وڑا دودمان روچ کا، اشانی حفاظت چارگ لوٹی کہ دنیا ءِ توکا پیش دارگ، ای چچو المی ءَ قومانی تشخص شناخت ءِ حوالہ تو ای بابت ءَ الما مارا جیڑگی ایں، فکر کنگی ایں۔ تو شرپدار مئے مروچی مجلس ءَ گوں ما ساڑی انت، چیئرمین اسلم بلوچ۔ چیئرمین صاحب وش اتک مراگش ءَ۔ وش اتک۔ طبیعت جوڑ ایں؟ مہربانی، شما مہربانی، باز مہربانی۔ شکران۔ چیئرمین صاحب دراجیں مدتی ءَ گوں سیاسی و سماجی کاراں ہوار ایں گوں و پیسریگیں چیئرمین بوتگ، بی ایس او ءِ، و پدا مختلفیں عہدہاں از سیاسی حوالہ کار کنگا ایں۔ تو ما واجہ زبان و ادب و دودمان ءِ حوالہ ای ارزشت چچو اہم ایں، تو ای بابت ءَ ما جست کنیں۔ شرپدار ہمے وڑا من گوں رمضان مبارک ءِ ماہ ایں، تو ای ماہ ءِ مناسبت ءَ ما نعت و حمد ہم اشکنائینیں و ماریہ وقاص گوں ما نشتہ۔ ماریہ وقاص وش اتکے، طبیعت جوڑ ایں، خیریت سے؟ الحمدللہ۔ شرپدار ہمے وڑا گپ ءَ اتاں کہ زبان، لبزانک لہتیں چیزاں، تئی شناختاں قومانی، آہانی دیمروی، آہانی ترقی سک المی۔ مثلاً دنیا ءِ توکا قومانی توکا بازیں فیکٹر ہستاں، بلے ای ہما بنیادی تشخص و پجاراں، اشانی رکینگ، اشانی پہازگ، اشانی دیمروی دیگ سک المی۔ تو مروچی اگاں معاشرہ چاگرد ءَ بچارے، خاص کر مئے بلوچی براہوئی زبان ءِ نیمگا برو بچارے، ادا بازیں دیمروی بوتگ، اکیڈمی و ادارہ وتی جاگہ ہستاں، کورس وائینگ، ایم فل، پی ایچ ڈی کار بوگا ایں، زبان ءِ گوما ہما روچ دارگ بوگا ایں، تئی ثقافت ءِ عکاسی بوگا ایں۔ تو اے بابت ءَ معلوم ءَ جیڑگی ایں کہ اے چچو سک المی، ہم چیئرمین صاحب ءَ جست کت۔ چیئرمین صاحب، زبان، ادب، لبزانک کہ گوشاں، دودمان کہ کلچر ایں، اے قومانی واسطہ چچو اہم ایں؟ جی۔ بچار زاہد جان، یک اگر سائنسی حوالہ تو قوم ءِ تعریف ءَ کنے کہ قوم چے ایں؟ جی۔ سئے چار کمپوننٹ آں۔ ہاں۔ اے درست کہ یک جاگہ بوئی، گڑا قوم گوشگ بی۔ ہاں۔ رسم و رواج، دود و ربیدگ، تئی ثقافت ایں، ہاں۔ سرزمین ایں۔ ہاں۔ اے تئی ہسٹری ایں، تاریخ۔ ہاں۔ اے چارے پنچے چیز کہ یک جاگہ بی، گڑا یک قوم کہ استیں، چونی ہاں۔ اول لشکر استیں، ہاں۔ مجموعی کہ استیں، فرد استاں۔ ہاں۔ بلے قوم کہ جوڑ بی، اے چار پنچ کہ استیں، آئی واسطہ بنیادی شناختاں، اے ضروری ایں۔ اور زبان کہ تئی ماتی زبان ایں، ای زبان کہ است، ایشانی اہمیت دنیا ءِ توکا انتہائی زیادہ ایں۔ جی۔ قومی زبان آ وتی جاگہ ایں۔ آئی اہمیت وتی جاگہ۔ بلے آ کہ تئی ماتی زبان ایں، آ ماتی زبان کہ استیں، آئی اہمیت سک باز دنیا ءِ توکا۔ جی۔ اور ای ہم یک الارمنگ کنڈیشن ایں پورا دنیا ءَ جی۔ کہ 1950 تک دنیا ءَ 7000 بولی بوتاں، زبان۔ ہاں، ہاں۔ دنیا ءِ توکا 7000 زبان بولی بوتاں۔ اور ہنو پوزیشن ایش ایں کہ ہر 3 ہفتہ یک زبانے گار بوگا ایں۔ ہاں۔ ہر 3 ہفتہ یک زبانے گار۔ یک زبانے گار بوگا ایں۔ تو آؤ کہ 50 سال ءَ ای 7000 زبان ءَ چہ ای نیمگ کہ استیں، ایشانی گار بی۔ جی۔ اما پدا کہ استیں وتی خطہ ءِ توکا ما کائیں کہ مئے کہ استیں ادا چر مختلف زبان۔ بلوچی، پشتو، سرائیکی، ہاں۔ سندھی، پنجابی، ای زبان مختلف۔ ایشانی نوں رکھینگ ءَ پدا کہ استے تو بلوچی ءَ پدا کائے بلوچستان ءَ، پدا بلوچستان ءَ کہ استے تئی ماتی زبان کہ استے براہوئی ہم استیں، بلوچی ہم استیں، او کھیترانی ہم استیں۔ ای زبان ءَ، ای ماتی زبان ءَ نا، ایشان ءَ کہ ایشان چی انکار ممکن نہ۔ او بلے ایشیں کہ کم از کم ایکا بہ بی کہ ملک ءِ توکا ای کہ بیسک کہ زبان استاں، آئی ءِ توکا بلوچی ایں، براہوئی ایں، پشتو ایں، سرائیکی ایں، سندھی ایں، پنجابی ایں، اے بایدے گار مہ باں۔ ایشانی نوں رکھینگ ءِ راہ یکیں کہ تو وتی کہ استے نصاب ءِ توکا ایشانا شامل کن، وانینگ بوان۔ چہ نواب صاحب ءَ کہ استے 1988 ءَ نواب اکبر بگٹی کہ وزیر اعلیٰ بو بلوچستان ءِ، اے اولی کار آئی ہمے کو کہ مادری زبان کو، آہانی تعلیم کہ استے مادری زبان توکا تعلیم اف لازمی کراں۔ لیکن آئی رند ہمیں سلسلہ کہ استے، یا اے درگت آئی کا کار نہ بو۔ تو اے سک ضروری ہیں۔ اگر ایشاں اما نہ کنا نا، بچار اما نو منی مادری زبان براہوئی ہے۔ من براہوئی ءَ لکھگ نہ زانیں۔ من وتی ڈائری یا اردو ءَ لکھیں، ٹھیک اے، اردو ءَ لکھیں، ٹھیک اے، بلے ایشی کہ تو وتی زبان ءَ باید بزانے۔ وتی زبان ءَ باید تو، تئی مادری زبان بلوچی ہے، باید تئی ڈائری و کم از کم تو کہ استے چیزے اگر نوٹ کنے کسانے، آرا و بلوچی ءَ بکنے۔ تو ایس ایم ایس ءَ کنے، بلوچی ءَ کت کنے، باید بلوچی ءَ بکنے۔ ایک ایشان رکھینگ ءِ راہ ہمیش اِنت کہ ما وتی ماتی زبان ءَ گوں پیار و محبت بکناں۔ اما وتی ماتی زبان ءَ کہ استیں لکھگ، وانگ، و وتی ادب، یکے تو ای زبان، نا؟ دومی پدا تئی ثقافت تئی۔ بچار ثقافت نام کہ استے، اگہ بلوچی ثقافت ءِ روچ 2 مارچ، 2 مارچ ءِ مطلب اے نہ کہ 2 مارچ ءَ کہ استے تو ثقافتی روچ منائینگ ءَ ہیں۔ ای ثقافتی روچ ءِ منائینگ ءُ ہمے وڑے کہ تو وتی ثقافت یلہ داتگ کہ 2 مارچ آئیے تو برسی ءَ منائینگ ءَ ہیں۔ باید اے تو ہر ٹائم ءَ وتی ثقافت گوں ترا پیار، ترا محبت بہ بی، تئی کلچر ءَ گوں ترا پیار و محبت بہ بی۔ اور ایشی واسطہ کہ استی حکومتی سطح کار ضروری ہیں۔ انچے کہ تئی کیچ ءَ کلچر سینٹر ہے، کلچر سینٹر ءَ تئی لکھا پڑھا بلوچی وانندہ مخلوق کہ استے ہیں، آفیسرز ہاں۔ آ رواں وتی کہ استے ہمودا ننداں، وتی ہما کہ کونے ساز و زیملاں۔ واجہ گپ ایشی تو بشار سکھا۔ ایک فون ہے، ور چارے کے بر فون ہے۔ السلام علیکم، پی ٹی وی بولان۔ وعلیکم السلام، واجہ جان جوڑ ہے؟ ہاں، سلامت بات ئے واجہ، وتی ناما بگوش، کجا اندا چے فون آئے؟ من صادق سنجرانی گپاں، صدا بندی نا۔ جی صادق سنجرانی، چے وشے مروچی گوما نشتہ چیئرمین اسلم صاحب؟ باز جوانیں چیئرمین صاحب ہم زندگ ہے تو ٹیلیویژن ہے تو فری نہ ہو، باز فری نہ کہ سلام چیئرمین صاحب۔ مروچی کی بولان نے چاہتے وتی، تو وتی جاگہ، تئی آواز صاف نہ آیگ ءَ، تو تئی کم جاگہ لوکیشن ءَ چینج کن۔ جی، صادق سنجرانی، تئی مہربانی، سنگل واجہ تئی آواز توار ہم نہ آیگ ءَ، تو ہمیں وڑا ما تئی گپ سرپد، تو واجہ تئی گپ سرجم نہ منی لوں، تو گپ آئے تو۔ جی، من گوشیں کہ تئی دومی کہ استے تئی ثقافت، تئی سیمی تئی رسم و رواج۔ بچار تئی رسم و رواج تئی بعض مشکلات حل کناں۔ جاگہ کہ استے دعوائی بی، جیڑہ بی، جنجالے بی، پدا تو وتی کونے رواجاں نہ چارے کہ اے دا، اے زمانہ کہ استے، اے جیڑہ کہ بوتا، آ را ہمیں پیریں مرد کہ نشتاں چون حل کرتا۔ تو اے رسم و رواجانا کہ استے تو وتی دیما ایر کنے کہ وتی ہما رسم رواجانی مطابق کا وتی جیڑہ ختم کنے، نہ ترا ججے ضرورت بی، نہ ترا وکیلے ضرورت بی، نہ ترا عدالتے ضرورت بی۔ اے تئی رسم و رواجاں۔ اچھا، سیمی کہ استے پدا تئی کہ استے زبان، ثقافت، رسم، رواج، پدا تئی تاریخ ہے، تئی تاریخ گوں باید ہے ترا کہ استے محبت بی اگہ تو یک قوم ہے۔ باید ہے کہ استے وتی تئی سرگوست ءُ تاریخ۔ ہو۔ آ باید ہے نصاب توکا شامل بی ہاں، نا، تئی ہسٹری ہے۔ ہاں، تئی ہسٹری ہے، تو تئی پجار درس کہ استے آ ڈیپینڈ کنتے تئی ہسٹری سرا۔ ہاں۔ اور تئی ہسٹری پدا ڈیپینڈ کن واپس کہ استے تئی رسم و رواج، زبان، ثقافت، ہاں۔ ایشانی سرا، اے یک دومی گوں کنیکٹڈ آ، ہاں۔ ریلیٹڈ آ، ہاں۔ اور انتہائی ضروری آ، ایشانی سرا باید کہ استے سرکاری سطح ءَ ہم کار بی۔ پدا ما شما ہمیں کہ لکھا پڑھائے کہ مردم ہستاں، اے سوسائٹی توکا، آہانی فرض جوڑ بی کہ وتی کہ استے اے یک چے غلطے چیزے نہ کہ تو وتی ماتی زبان ءَ گوں محبت کنے۔ ہاں۔ تو وتی ماتی فطری زبان چیزے کہ بکن۔ فطری چیزے، یک ایشن کہ فطری چیزے، دومی ایشن کہ تئی ضرورت ہے، تئی زبان گار بی، ہاں۔ تئی گونڈو کہ استے مارکیٹ حاوی بی تئی زبان سرا۔ بچار زبان کہ گار بوگا، آئی بنیادی وجہ چی ہے؟ ہاں۔ مارکیٹ حاوی بوگا ہے۔ ہاں۔ نو ہر کجام جاگہ کہ تئی مارکیٹ زبان ہے، نو ادا بلوچستان، بلوچستان ہے۔ اے مائگریٹ کنا روزگار یا والا سندھ آ یا براہوئی زبان والا۔ اے سندھ آ رواں پدا وتی زبان آ کہ است بے حال کنا، چی آ بے حال کنا کہ آ مارکیٹ زبان اودا سندھی ہے۔ ہو۔ اے کہ منڈی آ رواں، اے سندھی زبان ءَ کہ استے زیادہ استعمال کناں۔ پدا کہ بلوچی، ایشانی بلوچی، بلوچی ءَ سندھی مکسیں، جی۔ براہوئی ءَ سندھی مکسیں۔ باید اے کہ استے وتی زبان ءَ اما ہچبر کہ استے بے حال مہ کناں اور ایشی سرا کہ استے اما کار بکناں، ہرچی کہ لکھا پڑھا اے اما مردم استاں، اے باید اے کہ استے وتی زبان ءَ گوں محبت ہم بکناں، وتی زبان ءَ لکھ پڑھ ہم باید اے کہ استے بکناں۔ آئی بہ بی۔ باز جوان۔ جی شرپ داریں اشکنوکاں چاروکاں، چہ ماتی زبان ءِ حوالہ ءَ یا وتی دودمان ءَ گوں مہر ءِ بابت ءَ چیئرمین اسلم صاحب وتی حیالاں درشان کنگ ءَ تو لازمی اے فطری چیزے، چہ قدرت ءِ یک طاقت ءِ، قدرت ءِ خلاف ءَ کہ تو ہر چیز ءَ روئے تو آئی ءِ غلطیں ردیں اثر کاہاں۔ تو لازم وتی زبان ءَ گوں، وتی سرزمین ءَ گوں، وتی دودمان ءَ گوں، وتی لبزانک ءَ گوں مہر کنگ، آئی ءِ دیمروی ءِ واستہ کار کنگ، تو اے بابت ءَ الم ءَ مارا جیڑگی انت۔ شرپدار رمضان المبارک ءِ ماہ ءِ مناسبت ءَ مروچی ماریا وقاص ہم گوں ما نشتہ کہ مارا چیزے اشکنائینی۔ جی ماریا وقاص گوں تو۔ خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے، مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے۔ صدا کرنا میرے بس میں تھی، میں نے تو صدا کر دی۔ صدا کرنا میرے بس میں تھی، میں نے تو صدا کر دی۔ وہ کیا دیں گے، میں کیا لوں گا، وہ کیا دیں گے، میں کیا لوں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سخی جانے، گدا جانے، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے۔ کہاں جبریل نے میری سدرہ تلک رسائی کی، کہاں جبریل نے میری سدرہ تلک رسائی کی، ہیں کتنی منزلیں آگے، ہیں کتنی منزلیں آگے۔ نبی جانے، خدا جانے، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ کیا جانے۔ مدینے حاضری کی مانگ تے رہنا دعا یارو، مدینے حاضری کی مانگ تے رہنا دعا یارو، اثر ہوگا نہیں ہوگا، اثر ہوگا نبی، نبی جانے، خدا جانے، خدا کی عظمتیں کیا ہیں، محمد مصطفیٰ جانے، مقام مصطفیٰ کیا ہے، محمد کا خدا جانے۔ جزاک اللہ۔ جزاک اللہ جی، جزاک اللہ جی۔ شرپداریں اشکنوک ءُ چاروکاں، چونکہ رمضان مبارک ءِ حوالہ ءَ ماریا وتی وزبت، خاص کر اللہ تعالیٰ توسیپ ءُ ستا پیش کت۔ شرپدار، مئے سرحال موضوع زبان و دودمان انت، تو آئی ءِ پہازگ ءِ واسطہ سرکاری حوالہ بدن کار کنگی، اکیڈمی ادارہ جوڑ کنگی، پرائمری سطح وائنگی، تو درائیں زبان بباں، ہر یک قوم جہمنندیں ملک ء تہا لازم، ایشی توکا ہچ بدی نیست۔ ہر کسی زبان اگاں دیما روتیں، نقصان نہیں۔ اے وت ساچیں زبان ء پد رواج دیگ بایدیں مہ بیت، بلکیں ہماہانی زبان کہ اصلیں زبان ء کہ ہزاراں سال گوشنت، تو آئی ء خلاف ء کہ روے تو لازم آئی ء پشت ء بازیں پدا ردیں اثر کپاں، تو اے بابت ء الم ء جیڑگی۔ جی سر، انچو کہ زبان ء دیمروی واسطہ لہتیں کرداراں چو نواب اکبر بگٹی ء گپ جت، ڈاکٹر مالک ء ہم یک خواہشے بوتا و کوششے کتا، تو اے لوٹی کہ بایدیں سیاسی پارٹیانی ایجنڈا ء توکا ہم وتی زبان ء حوالہ، ثقافت ء حوالہ کار کنگ ء گنجائش بی، تانکہ اے دیما روتیں درائیں کلچر کے ہوار بی، خوبصورت گندگ بی۔ اے بابت ء چی شیخ قسم سرکاری حوالہ کار کنگ ضرورت ہے؟ ہاں جی، بالکل، انتہائی ضروری ہے۔ بچار اگر تئی کہ استیں ادبی مردمے کہ کہتے، لازم ہے، اختیار دار بی، آ پدا ای اہمیت زانی، جی۔ تئی زبان، ثقافت تئی۔ جی۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر مالک صاحب، اولی کار وزیر اعلیٰ کہ بو، اولی کار ہمیں کو کہ پدا ہما سلسلہ واپس برقرار کو کہ نواب صاحب 88 آ شروع کرے۔ ماتی زبانانی کہ استے، تعلیم کہ استے آرا لازمی کو۔ تو پرائمری آ تک اسٹارٹ ہم کو۔ ڈاکٹر صاحب کتاب ہم چاپ بوتا۔ او لکھ پشتو، بلوچی، براہوئی۔ او اسکولانا کہ استے وانینگ ہم شروع بو۔ پدا بدقسمتی ہمیش انت کہ پدا کہ ٹرن اوور کہ پورا بی، دومی کہتے سلسلہ ء بچار ہمیں کنٹینیوشن کہ نہ بی، ہمیشی وجہ گڑا بازیں مشکلات باں۔ دومی یہ کار، یک دگہ کارے ہم ڈاکٹر صاحب کو، او سک ضروری آ کہ ہمیں کہ اکیڈمیز استا نا، آن گرانٹ ای بڑھائیں تو۔ ایشانی گرانٹ ہو، آٹے ہو 5 لکھ روپے بوتا، نو 5 لکھ پورا سال ہے گرانٹ بی تے بلائیں بلڈنگ ہے، آئی ء سنبھالگ، مینٹیننس، اے درسیں کار کہ استے، اگر تو یک کہ استے تو یک دو اسٹاف بی، آنی تنخواہ پورا نہ بی۔ جی۔ تو ایشانی گرانٹ بڑھائیں، او سک باز بڑھائیں۔ ہاں۔ او ایک بڑھائیں کہ تئی پشتو، بلوچی، براہوئی، ای اکیڈمیز کہ استے باز کتاب چاپ کرو، کہ ای کتاب کہ استے پینڈنگ بوتگا، باز دیر یہ میں شاعرہ، ای ادیب زر نہ بوتا کتاب چاپ کنگ ء۔ ایشان یہ زر نہ بوتا، ایشان بیچارہ کہ استے لکھگ و زانا۔ ہاں۔ بلے یک چاپ کنگ بلائیں خرچے۔ چاپ کنگ بلائیں خرچے، ایشان گو نہ بوتا، بازیں شاعر کہ استے، بازیں ادیب منا رابطہ کرتا، بازیں رندا کہ بھئی چندہ ہمیں واسطہ منی کتاب تیار ہے، 2 سال ایر انت، چاپ کنگ نہ بی۔ ہاں۔ تو یہ بلاہیں المیہ بوتا۔ ہاں۔ نو بلوچی اکیڈمی آ باز کہ استے کتاب چاپ کو، پشتو اکیڈمی آ باز کتاب لوکل تئی کہ ہما کہ شاعر بوتا گراس روٹ لیول آ، انتہائی غریبیں مردم بوتا، بلے آنا صلاحیت بوتا۔ ہاں۔ براہوئی زبان کہ استے تئی شاعر و ادیب بوتگاں، ایشانی بلاہیں کتاب، باز کتاب اے دورانا۔ ہاں۔ وہ 2013 رند تو بچار کہ چہ کہ کتاب کہ استے بلوچستان حوالہ مارکیٹ آتکاں۔ ہاں۔ بلوچ ثقافت، ادب، ہسٹری، تو ای ہمائی برکت تے کہ ہما گرانٹ کہ بڑھت نا، شر کیپیسٹی اور ای بایدے شرا کہ استے ہرچی گورنمنٹ کہ کہنا، گورنمنٹ ہرچی کہ بی، آئی بایدے توجہ کہ استے ای چیزانی سرا بی کہ ہمیں اکیڈمیز بند بباں، آ اسٹرینتھن بباں۔ آنا بایدے لائق مردم گو ماستیں۔ ہاں۔